Yamni balram bila maikisna kumi bani naha video ka wala kum kaikisma banira. Yawan nani video nani dauki aula taim ailal wina, baha sutka ba wel man nani lan takma dukiara. Wan uplika nani kumkum plis walara sa, Nicaragua country ka wina plis walara takan nani ba wan aisan kan yawan nanira, muihka nahki daukamna kaka yang sip kamna ki, uba batana sna ba pain takaia. Isi talia sa baha ba wiaia, kan upla kumkum sika plun ailal pi ba mihta batana apia. Upla kumkum ba batana brisa, plun wiria pibia sin batan wisa. Ba trabil wala, plun ailal pi ba mihta batanras. Ai winara diara kum bara sa, witinra yabisa batan waia, an baha dukia ba nu takaia nitka bara sa. Upla kumkum Ispel bila kat kaka lika trastorno metabólico wisa. Baha ba plun nani yawan pisa taim wan winara sip isti, sitki wan wina insaitka nani ba yus munaras. Bara ba taka mihta plun ba wan winara ailal, taim ailal luisa bara. Baha mihta sin batan wisa. Wala kumkum bara sa, trabil wala nani brisa, ai darkaia naha piska nara. Siknis nani bara sa, hipotiroidismo, hipertiroidismo, baha nani sut dukia ba man kaikaia. Baha nani dukia nani ba ul man laki kaikma taim man tanka briaisma. Diara kumkum nani bara sa wan winara, yawan nanira batan waia wan daukisa. Mai wi kapri upla kumkum wan ulbisa plis walara wan ba States baku, España baku, Panamá bakura wan nani ba wan ulbi, nahki daukamna yang bara diara uba piras kapri sin bak batan wina na wisa. Bara witin nani nu takan sika batana kaia ba baman wal man sikniskira kum. Solo el hecho de estar obesa o estar en sobrepeso ya es enfermo usted. Nanara man pat batana sma wal siknis kum sma kaka man luk siknis nani ba durka kwakuma sika. Man batana takuma wal siknis nani ba durka kwaki swisma, bal dimi baks. Nanara balaisa sika, taliamra latulaisa, colesterol, triglicérido, baha nani ba kata purara aula sika. Kupiamra trabil mai munaisa, kupiam sin batan waisa sika. Wamkia nani bilaika bak batan waisa sika. Baha nani trabilka balaisa. Bara nanara biawaia kaka, blestu wal ya, man plun laiksma kaka wal balika manra kau wira mai kangbaisa, kan man pata nani ba man swiaia blestu. Plun ba winam dia nitka ba kat piaia, man dia want sma ba apia. Baha ka trabil wala ba. Man want sma, yang want sna piaia lika plun ailal bara sin nahuni. Kuna baha nani pata ul ba wan winara nitka ba mihta apia, sino que yawan want ba mihta pisa. Bara baha nani ul ba man wachkam takaia. Kuna upla kumkum plun bara piras kapri bak batan wina na wibia kaka wal baha nani uplika lika eksam kum dauki kaikaia ai taliara. Mebe bankra mahka sugar taka tauk sapa, bankra ai taliara kaikan taim ai hormona nani bara sa, tiroides hormonika, baha nani ba uba purara sa, uba mayara sa, baha nani ba laki kaikaia. Apia kaka, mebe kau pali ba ai klungkara plun nani wi ba mebe penis tiak wi dah takras trabilka brisa ba. Dia nu sma, upla nu apu. Bara baha nani ul ba laki kaikaia sika. Ban kum apia. Bara baha ba daktar kumra warka man daktarka ba blestu pain slihbi saki man dahmra wi mate witin nani mai wiaisa, man trabilkam ba naha sa. Yawan ba kaka naha giwa. Bara daktar pain nani ba nutricionista kum wal aisi, manra plun nani piaia sma pata nani ba mai wiaisa sika sitni wina. Bara man biawan takaia. Kan plun nani ba saura apia, yawan sika saura pi na. Plun aihka pain piaia. Gaseosa ba diaia pain, kapi diaia pain, diara ul ba pain, trabilka na yawan nani nahki diaia ba sika nu apu na. De bani gaseosa upla disa, de bani kapi disa, kuna ai natka brisa nahki diaia. Wan taliara diara ul wal mix bara kaia ba aihka pain, kuna yawan nani aihka dan Ispel bila kat exceso ra yus muni na. Dia muni saura kaka upla kum minitkara sugarka mayara iwan, hipoglicemia. 30 ra alahwi aban dia dia. Gaseosa kum dibia wal rawaisa, porque gaseosa ra sika sugar uba ailal balisa. Nanara kuna man sugarkira si gaseosa dima kaka. Gaseosa ra sugar ailal bal, nanara sugarkam kata purara. Man kli kau disma wal mai sunaisa. Bara ai natka brisa, ai tanka brisa. Kaikram, ban kum apia, plun nani ba aihka pain. Saura na, yawan nani saura yus munisa. Nacatamal kum piaia, frito kum piaia, baha nani ba ai tanka kat, ai natka kat, ai adarka nani kat pima kaka, biawram lupia winam painkira tauki kaisma. Kuna baku apia kaka naiwa frito piaia, gaseosa diaia, kapi diaia, naiwa tia. Nacatamal piaia, baku sin sopa nani satka bara ba. Lukluk nani diaia, minitka bara tia o sin deka ra tia daukma kaka klung kambia, hombre. Dia trabil, diara uba ailal pisma nanara witin baha ulakbaia ba, ba wark karna kum. Man nahki wan wina insaitkara wark taki ba kaikma kaka man winamra latwan kaikma. Kuna yawan lika pi ba baman nusa bara ban taim dia wala siknis nani durka kwaki swisma bara siknis nani ba bal mahkam buk mai wala. Diara ailal bara sa uplika nani, kuna wala aisanka nani ba wan tawa, tawa, tawara dauki waisa bara. Kaiki ba sin invait mai munisna wan nina blikma, kau diara lan takaia want sma, wan nina bliks. Diara sirpi kabia sin lan takaisma, man sal pramyaka dukiara. Mai wisna baku, yawan nani ba na wina famoso takaia, upla kaikbia, daktar sa na apia, baha dukiara apia, baha dukiara kaka natka walara daukam. Kuna wan Miskituka nani, wan kiamka nani ba sin diara lupia kum lan takbia, ai rayaka main kaikbia. Wan almuka nani dat prui tiwia, yawan nani nami takaskisa. Bara yawan nani ba nahki wan luhpia nani, wan mulika nani ra wiaisa diara nani ba dukiara. Yawan kata sikniskira baman almuk takras, 50 mani kan mahka wan wina klauhanka nani, sugarkira, presionkira, kupia sikniskira, wan riñonka nani, wan kiskamka aisawi auya. Ban diara sat taki na bara sip wan tuktika nani ra diara pain wias kan yawan nani wan main kaikras. Bara wal baha lukankira balan taim sika wal naha nani videoka daukras na, upla kum mas wibia, hombre. Upla nani dat videoka kaikbia wina upla kum mita wibia, hombre, wahmia ba rait aisisa. Rait rait aisisa. Yang naiwa wina pat takaisna mas. Fritoka na pin ai dauksa kuna mas de kum bilara, hombre, drap lupia man mas kum piaisna. O wik kum bilara kumi piaisna. Wik wala balka, wik wal bilara kumi piaisna. Wikka wala balka, hombre, 3 wik bilara kumi man piaisna. Kati kum bilara kumi, kati wal bilara kumi piaisna. Wala bila, hombre, yang gaseosa na tri mil disna. Baha kaka titan baman diaisna, o dinar baman diaisna, o tutni baman diaisna. Wala bila, yang lika uba di kapri, baha kaka wal yang wik kum bilara gaseosa kumi diaisna. Wala bila, yang 15 días bilara gaseosa kumi diaisna. Wala bila, hombre, yang lika uba di kapri na kati kum bilara gaseosa kumi diaisna. Baku wan sinskara meta nani mangkma kaka wan sinska lika man dia dari abu mo baku daukaisa. Kuna yawan sika upla ulra kunin munaia sip sma, kuna wan winara sip kunin munras. Man winamra sa, yang winira sa, selp kunin aisaia o selp titbui muni, hombre, yang winira taibi munaisna naiwa wina. Yang naha dukia ba daukras. Sigarit laik, cerveza diaia laik, rum nani diaia laik, hombre, baha nani dukia ba ul man swiaia sip sma. Baha dukia swiaia sip sma, kuna man winamra taibi munaia. Wan winara taibi munras diara kum sin takras. Yapaia ba pain si, kuna man winamra taibi muni wal wark taki tauks muka kaikisma. Ok. Baha wal diara kum mai wisna wal kau tihura lika ai natka nani bara sa, upla bisiora diman ba nahki sakaia ba. Científicamente y profesionalmente wal natka bara sa, kuna wal mai wi wan sna na, que winamra taibi munaia sin ai tanka bara sa, an ai natka bara sa, sakuna wilinkira kaia, voluntad bri kaia. Bara tingki, naha videoka kaikram kumi banira, yawan nani video nani ba ailal daukaisa bara. Yawan nani wal bas, diara lan taki bas, wan nina blikma. Wala wala nani ra invait muns, yawan nani nami ka takri kaisa, diara nani ailal daukaia bara kaisa. Upla kumkum wan ulbisa, mensaje privado ra ai sikniska, ai trabilka nani dukia wal yawan nani wiaisa. Bara wal tingki pali ba, aima walara. Yua wala kat yawan nani aisanka daukan kaka. Pain pali.